Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär. Hoş buluştuk. Efirdä GRT kanalı, Gagauziya gün-gündän programasının hem dä onun götürücüsü bän, Polina Barbova. Büün bizdä studiyada bulunêr akademik, yazıcı, poet, dramaturg, jurnalist, aaraştırıcı, folklorist, çevirici, gagauz millet gimnin avtoru Todur Zanet. Zaman hayır olsun, Todur. Hem dä çok-çok saa ol, ani saymêêrsın zaametini da geldin Kişinöv kasabasından maasuz büün Gagauziya radio televizionun cümnä kompaniyasına katılmaa deyni Gagauziya gün-gündän programasına. Siz beni sayêrsınız, bän sizi hiç saymayım. Bän dä sayêrım. O üzerä dä geldim. Saa olun. Saygılı siiredicilär, bir kısa aralıktan sora biz genä buluşacez GRT kanalın studiyasında. Kalın bizimnän. Nicä bilersiniz, 2022-ci yıl Gagauziyada adalı Dionis Tanasogluya. Dionis Nikolaeviç kendi ardından braktıı bir büük iz gagauz literaturasında. Bu üzerä Dionis Tanasoglu çok kuvet koydu, ki düzülsün gagauz dilin kendi alfabeti. Kendisi dä düzdü onun proektini kiril grafikasının temelinä, angısını 1957-ci yılda Moldova Respublikasının Üüsek Soveti kaybletti. Bu kanundan sora çekettilär açılmaa gagauz şkolaları ana dilindä. Söläsiniz, var mı sizin baalantılarınız ana dilin üürenmesinnän? Sizin sorunuza cuvap verecäyim, isteerim sölemää, ani Tanasoglu diildi sade literator, Tanasoglu bilim adamıydı. Hem dä açan sıra geldi açmaa, ilkin deyecez, kabletmää gagauz alfabetini, ani bu yıl olêr 65 yıl, Tanasoglu hazırladı o proekti. Sora başladı açılmaa şkolalar, o başladı kursları üüretmää gagauz dilindä üüredicileri. Çoyu insannar, ani yaşta büün, onnar hep anêêrlar hem şükür ederlär, ani o zaman o yardım etti, üüretti onu gagauzça, gagauz dilini üzerä, gagauz dilini üüretmäk, o bir eni bir şeydi. Onu lääzımdı temelini koymaa ölä, ani yaşasın. Hem dä temeli islää koyulduydu, çünkü 63 yılın içindä çıktıydı kiyatlar. Başladıydı çıkmaa matematikada kiyat, başladıydı çıkmaa, Tanasoglu koyduydu o zaman gagauz dilinin orfografiyasını. Sora çoyu çaldılar ondan bunu, dedilär, ani başkası koymuş, ama bu yalan. Helecän biz alarsaydık 62-ci yılın kiyatlarını, orada büünkü orfografiya, düünkü orfografiya, o orfografiya, onun kurdu orfografiyası. Ne düşer sölemää gagauz şkolaları için, o zaman lääzım sölemää, açan kiyatlar hazırlanardı. Tanasoglu yalnız onu yok nicä yapsın, bir adam yok nicä yapsın onu. O zaman ona gagauzça çevirdi, bobası Nikolay Tanasoglu vardı. Nikolay Boboglu yanındaydı. Bu adları lääzım unutmamaa. Ne düşer gagauz dilinin o zaman üürenmesi için hem benimnän ilgisi var bir. Benim batüm, büük batüm, o üürendi şkolada gagauzça, gagauz dilini. Bän küçüktüm, alardılar beni, yoktu kimindän kalayım, alardılar beni şkolaya. Bän giinärdim bir keptar, eski rubalar, o zaman zordu yaşamak. Alardılar da te, onu tutêrım aklımda. Sora o kiyatlar, o zaman da girdi içimä bu gagauz dili. O zaman o kiyatlar, biz şaşardık, bakêrsın, gagauzça yazılı. İşidilmeyän bir şey. Bütün dünnä, hem dä diil salt gagauz yazıcıların, ama alarsak 62-ci yılın hrestomatiyasını, ani hazırladı Boboglu, redaktor Tanasoglu. Bütün dünnedän çevirmelär, çekedi Puşkin, Lermontov, Creangă, Eminescu, hepsi var. Da şaşılacek bir iş, ani ötärdi gagauz. Bezbelli o üzerä dä kaldı, te kaldı içimdä bu iş. Sora da orayı Malin masalları, türküleri dä, bundan sora te büünkü günä etiştik. Var mı sölemää, ani o zamanın, söleyecez, sevgisi ana dilinä yardımcı oldu sizä ileri dooru olmaa, söleyecez, yazıcı? Diil ani var sölemää, ama ölä. Ölä dä oldu. Hem dä diil salt bana. Çok insannar aldılar, o zaman büük bir kalkıntı vardı, bölä ruh kalkıntısı. Sora baksanıza, gagauz inteligenţiyası, sora, onnar te onnar ani çıktılar oradan. Bakarsaydık 70-ci yılları, 80-ci yılları bu yana dooru, onnar oradan çekiler, köklär oradan. Kök temeli dä koyan Dionis Tanasoglu. Diil lääzım bundan utanmaa da sölemää. Uydurmaa, ani yok, Tanasoglu yapmamış, başkası yapmış. Yalan. Aslısı o, ani bunun temelini kurdu Tanasoglu Dionis Nikolaeviç. Nicä bileriz, Dionis Nikolaeviç Tanasoglu ilk rektordu Komrat devlet universitetindä 1992-ci, 95-ci yıllarda. Dionis Tanasoglu derin fikirli bir adamdı, esaplıydı, lafını tutardı. Bilimcinin baş davasıydı yapmaa kursları hazırlamak için gagauz dilindä üüredicileri. Ne soy o üüredici hem önderciydi, ne soy Todur o kaldı sizin aklınızda? Ne soy adamdı? Şindi, şindi bölä söleyim. Tanasoglu, siz şeettiniz universitettän. Tanasoglu rektor, universitettä alay edärdilär gagauz. Selam verärdilär gagauz. Universitettän ötärdi gagauz dili. Bezbelli o üzerä dä Tanasogluyu sonradan attılar. Tanasoglu benim aklımda ölä. Bän Tanasogluyu pek yakın bilerim. Bän dä, aylem dä. Tanasoglu pek kaavi bir adamdı. Ruh olarak bölä koydu mu niyetinä, bişey yapardı. O duyulardı, ani adamın kuvedi, iç kuvedi var. Annêêrsın? Tanasoglu bu deyecez ofiţial tarafı. Ama biz Tanasogluylan çok konuştuk da, buyurduk birär filcan şarap da. Bendä dä, evdä dä. Dosttunuz. Da dosttuk. Orada o açılardı başka türlü. Şakacıydı, şaka sölärdi. Neredäsä Nikolay Baboglu bu uurda denkleşärdilär. Kemençä dä çalardı, türkülär çalardı. Ne kadar taa çok oturardık, taa uzun uzardı avşamnar, taa çok şennik olardı. Tanasoglu böläydi. Ama Tanasoglu açan işä dönärdi, sän duyardın, ani orada bir kuvet var. Bilärdi, naşey yapmaa, nicä yapmaa, gagauz dilini bilärdi, gagauzçayı bilärdi. Gagauz dilini ilerletmää deyni bilärdi, naşey lääzım yapmaa. Bakın, geçelim bu yana, rektora geçti. Rektorlarda ne vardı? Moldova Yazıcılar Birliindä kaldırdık soruşu, gagauz dilindä radio, televidenie açmaa, gazeta açmaa. Oradan çeketti. O, Nikolay Baboglu, bän utanmêêrım. Oradaydık. Başka yazıcılar. Oradan çekeder, diil buradan. Buradan pek istämärdilär genä. Burada hep korkuyor. Bizdä hep burada bir yalancı internaţionalizma var. Aman, aman, ne deyeceklär bizä. Desinnär. Biz kendi dilimizi kendimiz ilerletmeyäseydik, başka birisi gelmeyecek. O üzerä dä Tanasoglu bunu yapardı. Kimsä, bilerim, ani ona da zordu. Ama sapmadı yolundan. Ölä bir adamdı. Korkmadı bişeydän hem kimseydän. Korkmadı Tanasoglu, bilersiniz, sovet vakıdında bilim adamnarına, bilän adamnara büük saygı vardı, yazıcılara saygı vardı. Deyni şindi. Bizlär şindi saymêêrız insan, büük adamnarı saymêêrız. Hepsi çıkêr, deer kendisinä yazıcı, deer kendisinä nesä. Ölä diildi. Tanasoglu 1968-dä, canavar ayın 28-indä korudu kendi disertaţiyasını. Filologiya bilgilerindä kandidat oldu. Bakuda, Bakun devlet universiteti, o zaman onun adıydı, Kirovun adına universitet. Onun öndercisi oldu akademik Şılaev, bana kalsa, te şindi yanılmayım. Bu bir. İkinci, Tanasoglu Sovetlär Birlii, Yazıcılar Birlii üyesiydi, azasıydı. Siz bilersiniz ki, sora o, belli ki Moldova Yazıcılar Birlii, Romıniya Yazıcılar Birlii oldu sora. Ama Sovetlär Birliin, Yazıcılar Birliin azası olduunnan devlet senin arkanda. Annêêrsın? Bakın, bizdä kaç vardı? Bitki Sovetlär Birlii, Yazıcılar Birliin azası bän oldum. Ondan sora daaldı. Arkamızda devlet vardı, sän var, işlärdin, sana verärdilär kolaylık işlemää. O yazardı kiyat ya da yazan kiyat, bilärdin, ani çıkacek kiyat. Romanı bakın, Uzun kervan. Her türlü söleeriz roman için. Başkası da söleer, biz dä söleeriz. Ama arkanda devlet var, adam gidärdi ileri, işi bilärdi. Hem dä lääzımnı soruşları kaldırardı. Kolay diildi, kolay gitmää ŢK-ya da sölemää, ani bu lääzım. Zerä hemen yapacıydılar naţionalist, da bittiydi işin. Sibir bekleyeceydi. Ama o korkmardı. Yapardı. Dionis Tanasoglu yazdı peet, proza, topladı hem dä aaraştırdı gagauz folklorunu. Tiparladı diil bir kiyat. 1985-ci yılda çıktı dünneyä Dionis Nikolaeviçin ilk toplumu gagauz dilindä "Uzun kervan", angısınnan tanıştılar Gagauziyanın çoyu yaşayannarı, bu sırada siz dä. Todur, söleseniz, nicä yazıcı, nicä aaraştırıcı, kaç sıra okudunuz bu toplumu hem dä ne en pek sizi dalgalandırdı onun içindä? Şindi bän sizi isteerim doorutmaa, afedin, ani doorudêrım, o "Uzun kervan" o toplum diil. "Uzun kervan" büük bir roman. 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 Toplum hem roman birazcık ayrı işlär. O büük bir roman, biz onu sora "Ana Sözündä" verdik parça-parça. O zamannar, düşünün, bölä bir kiyat yazmaa hem annatmaa gagauzların istoriyasını diil o bakıştan, ani ofiţial bakışta gagauzlar Balkannarda peydalandı, gagauzlar getirdilär buraya da o kadar. İki dä yalan. Peydalandı da, getirdilär dä. Bizi buraya sürüdülär. Peydalandık da biz Altayda. Gelecäm, siz alarsanız romanı da okuyarsanız, taa Altaydan bu yana geler. O kadar. Annadı. Belki kimi işleri büün var nicä kayıl olmamaa. Olêr. Ama o zaman yazıcının bakışı öleydi. Hem dä o romannan Tanasoglu gagauz halkını kaldırdı bütün türk dünnäsinin uuruna. Dooru. Brakmadı, nicä başka bir yazıcı var, ani hererdä bizdä metederlär onu, ani en büük yazıcıymış. Ani kendi yaratmalarında, kısa annatmalarında gagauzları hep dangalak gösterdi, ahmak gösterdi, topal gösterdi, bilmäm ne gösterdi. Burada gösterdi Tanasoglu, te nicä kendisi yiitti. Büük adamdı. Ölä kendisinin bakışını gagauzlara da taşıdı romana. Ve romanı okuyêr. Bän okudum. Açan ilk roman çıktı, biz şaştık, ani bölä bir iş var nicä olsun. Okudum romanı, şindi genä okuyêrım. Elimdä kalem, zerä var başka işlär, ani bana lääzım orada. Yani bän sayêrım, ani herbir gagauz lääzım onu okusun. Neçin verärmiş hannarı, neçin verärmiş onnarı, Oguz hanı, bilmäm ne. Dooru verer. Hem dä yılı bakın. Siz sanêrsınız, romanı, ölä bir roman bir gündä mi yazılêr? Ya da bir yılda mı yazılêr? Bir dä Sovetlär Birlii taa var. Sovetlär Birliindä bölä bir roman yazmaa pek kolay diildi. Ama yazdı, çıkardı, halka baaşladı, hem büün dä o roman var. Kalan işleri, türküleri, ilk uşak türküleri. Siz alarsaydınız, "Kurbaacıklar", başka türkülär yaptı kompozitor olarak. Annêêrsınız mı? Peet, büün dä hepsicii söleer: "Ana dilim tatlı bal". Hepsi annadı. Yeter, helicän bölä gözäl yazdıysaydı ana dili için bu adam, belli, ani bölä var nicä yazsın sade o, ani insan, ani bu kadar sever hem izmet eder halkına. Dionis Tanasoglu, bakın, profesor, doktor, filologiya bilgilerindä doktor, yazıcı, dramaturg, poet, kompozitor. Dionis Tanasoglu kemençedä çalardı. Bölä dä var nicä taa sıralamaa. Boşuna sormadım, çünkü kendim dä okudum "Uzun kervan" romanını da, bir sıra adam açan okuyêr, girersin içinä, ne yazılı orada. Da tütä çeker seni taa hem taa okumaa. Da çoyu insannar, bakêrım, ani diil bir sıra sade okudular onu. Todur Zanet, elbetki, o yok nasıl durgunsun bir erdä, o yok nasıl durgunsun bir romanda, o okuyacek, okuyacek, bulacek yannışlıkları hem dä savaşacek onnarı doorutmaa. Bän ölä görerim Todur Zanetin işini. Ama da sölesänä, Todur, ne soy nasaat osa ne soy fikir verdi mi Dionis Nikolaeviç sizä, bekim oturarkan, ani ne soy dinnenärkän, osa bir-birä bulunarkan, ne pek kaldı fikirinizdä onun laflarından? Bän sizä söleyecäm bir şey. Benim dä harakterim bal diil. Bän ölä yımışak görünerim. Ama lääzım olduundan, bän dä tikennenerim. Biz çok kavga ettik. Kavga ettik diil kötü manada. İslää manada. Bän sizä annadacam bir iş. Taa sora, bilmeerim, ani patretleri dä var, gösterecez. Bizi bir yılın çaarêr Rumıniya Yazıcılar Birlii, yaptılar bir toplantı deniz kenarında. Moldova Yazıcılar Birliindän bir avtobus yazıcı topladılar. İçinä aldılar gagauzları da, bulgarları da, çıfıtları da, hepsindän birär. Biz ikiydik. Dionis Tanasoglu hem bän. Biz düştük bir odaya. Çok lafettik. Çok lafettik. Bän ona o kadar çok işlär orada söledim. Bölä gözünä bakarak, bakarak. Sonunda o dedi ölä: benim bir yannışlıım var. Ani bän etiştirämedim kurmaa Dionis Tanasoglunun şkolasını, üürecileri. Ani insannar desin, ani... Bän dedim, sendä taa geç diil. Diil geç bu işi çeketmää. Da biz Rumıniyadan geldiynän, Çakirin bibliotekasında Tanasoglunun studentleri vardı. Orada yaptık bir sıra, açlıı anmak sırası. O yıllarda taa. Da orada dedi, ani te biz Rumıniyada bölä-bölä lafettik, hem bän karar aldım, ani lääzım kurmaa olsun Dionis Tanasoglunun şkolası hem onun studentleri. Şkola diil, ani adına, ama onun olsun. Çekettirdi, ama sora birdän hastalandı da çöktü. Başa da çıkaramadı. Böläydi. Bilersiniz, nicä Ranevskaya Faina ölä söleer, ani hem prosto o, ani bän sandım, ani hepsi bendä ilerdä. Ani hepsini ileri dooru yapacam. Ama te geler vakıt, açan da bilmeersin, ne seni bekleer, da Allah korusun, elbetki, kendimiz dä bilmeeriz. Hep umutlan, ani yapacez, işleyecez ileri dooru, ama bän sana söleyecäm başka türlü. Adamın başka işleri vardı. Onda vakıt yoktu beki yapmaa, beki hiç fikir dä duumadıydı taa ileri bölä bir fikir. Zerä o durmaadı aylakta sinekleri saysın. Dooru. O çok işlärdi gecä-gündüz. O üzerä dä beki dä etiştirämedi adam. Ama bölä bir laf oldu. Başka işlerdä dä biz, gazeta kurulduundan, biz ilk nomerdä, ondan çok, taa nomer çıkmadıydı, çok daraatlaştık. Zerä o sayardı, hem bän kayıl oldum da büün dä sayêrım, ani gagauz dilindä gagauz lafı lääzım olsun o. Gagouz, gagouz, o. İlktän çekiştik. Nikolay Baboglu da bizdä aracıydı. Bak, topraa ilin olsun ikisindä. Gidärdi, biz çekişärdik, Tanasoglu yaşardı Skanovkada, orada göl, gidärdi balık tutmaa, raatlansın deyni. Bän dä ţigara içärdim o zaman, bän dä bir-bir ardına, üfkä, bilmäm ne, Baboglu gelärdi bana, sora gidärdi ona, sora gelärdi bana, sora bölä dokuyardı arayı. Ama sora, sonunda bän kablettim, hem büün dä sayêrım, hem saa olsun, ani soktu fikirimä, ani gagauz lafı lääzım oylan, gagauzça. Rusça aylan. Rahmetli professor Guboglu, Moskvadakı Mihail Guboglu, Çadırda bir kerä lafedärkän dedi, ani, da, в русском языке безударное о превращается в ударное а, gagauz lafı için. Но оставим эту тему потом. Te bölä. Hepsini dä yok nicä etiştirmää, çünkü ölä yaşamak, söleyecäm taa bir, ama ne kadar yaptı Dionis Nikolaiç Tanasoglu, ki bizim olsun kendi dilimiz, dinimiz, literatura uurunda çok. Bunun için bir ayırı saa olun da sanêrım, ani biz taa çok-çok yıllar getirecez aklımıza bilimciyi. O üzerä, ani 2022-ci yıl Gagauziyada adalı Dionis Tanasogluya avtonomiyanın herbir uşak başçalarında, üürenmäk okullarında yılın çeketmesindän beeri geçirilerlär türlü toplantılar, deyecez. Açık derslär, klaslardan dışarı uroklar, master-klaslar hem dä başka toplantılar. Teklif ederim, siiredelim, nasıl geçti üüsek uurda master-klas Komrat kasabasının Stepan Kuroglu adına gimnaziyasında. Ondan sora ilerledecez kendi konumuzu. Sää siiredelim. İki ayın süresindä Komrat kasabasının Stepan Kuroglu adına gimnaziyasında geçiriler bir ţikl kolverim, angıları adalı peetçiyä, yazıcıya, dramaturga, folklorista, gagauz dilindä ilk yaratmanın avtoruna Dionis Tanasogluya. Da hepsi onnar geçirilerlär üürenmäk kurumun gagauz dili, literatura, gagauz halkın adetleri üüredicisinin Vera Arakelänın hatırından. Büün geçti bizdä bir yortu, neredä uşaklar gösterdilär Dionis Tanasoglunun yaratmalarından, ne onnar üürenerlär, ne onnar üürendilär, ne onnar becererlär göstermää sţenada. Hem yortumuz geçti "Ana dilim tatlı bal". Burada taa çok hazırlandı başlankı klaslar, ama var kimi gimnaziya klaslarından da üürenicilär, angıları pay aldılar bu yortuda. Gimnaziyanın başlankı klasların üürenicileri hazırladılar meraklı programayı avtorun yaratmalarına. Garga hem tilki. Çevirdi Dionis Tanasoglu. Gargaya bir gün Allah bir parça penir vermiş. O da konur bir dala, penir yemää çekmiş. Biraz düşünmä etmiş, penir seydi aazında. Nända nereyi tilki oralarda bulunmuş. Duraklanıp bir-iki, bir tatlı koku duymuş. Salkım çiçää kokusu, şırasını üklü dal vermiş gümäş dolusu. Ana dili, gözäl ses, manevi türkü avası. Onu işidän herkez doymaz, geçmäz avazı. Böcek, böcek, gel bana, bir laf söleyecäm sana. Bän bacık, bän bir gecä, sän taşıp bana uçarsın, sän taşıp bana uçarsın, sän taşıp bana uçarsın. Dionis Nikolaeviç Tanasoglunun 100-üncü yıl dönümü için üürenmäk kurumu plana koydu geçirmää bir sıra toplantıları, angıları geçeceklär nicä erli, ölä dä regionun uurunda. Todur, sanêrım, eer yaşaydı Dionis Nikolaeviç, işideydi bölä gözäl bizim dilimiz nesoy öter büünkü gün uşakların aazlarından, büük insannarın aazlarından, sanêrım, ani pek sevineceydi hem dä dalgalanaceydı. Bän, açan var ne okumaa, açan var literatura, açan var peet, ozaman uşakların aazından da, insannarın aazından da öter. Bu üzerä bän söleerim, ani islää yapêrlar bölä kutlamaları. Ama bän sayêrım, ani diil lääzım beklemää onar, onar yıl. Lääzım bulmaa kolaylık, ani deyecez, o duudu yazın. Onun için yazın şkolalar kapalı. Ama lääzım bulmaa bir kolaylık, ani her yılın yapılsın bölä gözäl yortular. Onnar kalêr uşakların içindä. Siz sanmayın, ani tek geçti dä unuduldu. Yok, onnar atılı, çiftä atılı tenelär. Oradan büüyecek gagauzluk bu uşakların içindä. Saa olun. Ne isteerim sölemää, bizim programamız yaklaşêr sonuna, ama taa var bir-iki ölä önemli soruşum. Dionis Tanasoglunun en sevgili peeti dä bu "Ana dilim tatlı bal". Bunu herbir gagauz biler, angısını biler herbir bizim yaşayan. Teklif ederim, siiredelim hem dä seslemää, nasıl annadêr şiiri avtor kendisi. Buyurun. Dilim tatlı bal, salkım çiçää kokusu, şırasını üklü dal vermiş gümäş dolusu. Ana dilim gözäl ses, manevi türkü avası, onu işidän herkez doymaz, geçmäz avazı. Ana dilim gevrek söz, uygun dizili sedef. Ürük fikir ona öz, kefimä verir hep kef. Onsuz hiç geçmäz aaçlıı, kuru kalır masalım. Onsuz hiç olmaz saalıı, kısır gezer akılım. Dili lääzım bilelim, biz ona inan evladız. Dili hiç kaybetmeyelim, salt onunnan biz insanız. Dili hiç kaybetmeyelim, sade onunnan biz insanız. Taa bir soruşum bölä olacek. Todur, öncä bileriz, bu günnerdä anılmış gagauz yazıcısı, folkloristi, kinocusu hem üüredicisi Savelii Petroviç Ekonomov tamannayaceydı 93 yaşını. Bileriz, ani onun yaratmaları tiparlandılar "Ana sözü" gazetasında. İsteerim getiräsiniz aklınıza sizin buluşmanızı, sizin dostlanmışınızı onunnan barabar. Pek sevinerim, ani bölä gözäl verdiniz. Denis Nikolaeviç okudu peeti, sansın şindi görerim onu. Ne düşer Savelii Petroviç Ekonomov için, bän söleyecäm ölä. Bendä büük kısmet oldu, ani "Ana sözü" kuruldu. Da "Ana sözündän" geçtilär, başladılar hepsi yazıcılar. O zaman yoktu başka erdä te bu çıksınnar, gelärdilär. O da, o ilkin tanışmam ölä oldu, yolladı poştadan kendi, bän onu hiç bilmärdim, tanımardım. Kendi kiyatını, annatmaklarını, biz dä verdik "Ana sözündä". Sora açan yavaş-yavaş tanıştık, bän gittim, buluştum, bulundum onda evdä dä. Adam da, sevindim ona, ani bölä bir insan, Savelii Petroviç Ekonomov, ani geçmiş Sibirlerin kayalarından, kaldırılmış, bir zor yaşamak, dönmüş, sora da genä te pedagogika, sora yazıcılıa, sora poeziya. Da bu adamda o kadar çok energiya, sıcaklık vardı, üfkä yoktu. Annêêrsın, вот, kırmamıştı onu bu Sibir, bu zorluklar. Taa da bir dä onun var, benim pek-pek severim, onun bir annatması var. Kuu kuşu. Bir avcı için hem dä kuu kuşu annadı. O kadar bir şey gagauz dili. Bir dä taa bir, bän ne sayêrım, ani Ekonomov da, Savelii Petroviç ta önemli, o küüdäydi. Da ona ilişmedi bu dünneyin batakları başka dillerdän. Annêêrsın? O yazardı ölä nicä küüdä. Zengin dil, pak dil. Annêêrsın, bu önemli. Başka yazıcılar, şindi adlarını sölemeyim, bundan kurtulamadılar. Ama o kurtuldu. Onun için topracıı ilin olsun hem dä analım. Herkerä pek sevinerim, ani Tülüküüyünün gimnaziyası taşıyêr Savelii Petroviç Ekonomovun adını. Todur, siz büün getirdiniz foto, istärdim bakmaa bu foto slaydı, ondan sora başaracez bizim programamıza. Buyurun. Yakışarsa, yapasınız bir komentariy. Sizlär? Şindi bu bitki buluşmam benim canabisinnän. O herkerä ikram edärdi. Savelii Petroviç, pek islää şarabı vardı. Oturduynan buyurardık. Bu Dionis Tanasoglu, açan biz döndük Romaniyadan, te sizä annattım ya, başladıydı kurmaa, te ilk toplantı, ani Dionis Tanasoglunun şkolasını kuruyor. Burada da biz te Romaniyada, bakêrsınız. Bu adamnarın bir, iki, üç, dört, beş, altı, altısı şindän sora rahmetli. Bu da gagauz yazıcıları hep Çakirin bibliotekasında bir sırada te portret kaldı. Pek sevinerim, ani bu portret var. Hem dä sevinerim ona, ani bän dä onnarın yanındayım. Bakın, Tanasoglu Çakir gibi, Çakirin altında. Sol kanat Baboglu, saa kanat Kuroglu, bu tarafta Vasiloglu. Vasiloglu, o tarafta da Todur Zanet. Çok saa olun, ani bu käämil portretleri siz korudunuz da bizim dä büün vardı kolayımızı görmää, siiretmää sizi gençkenä barabar bizim anılmış yazıcılarlan. Bän şindi gençim, siz ne yapêrsınız? O kadar taa çok gençsiniz orada, Todur. Saa olun. Bununnan bölä başaracez büünkü programamızı. Çok saa olun, ani buldunuz vakıt, saymadınız zaametinizi, geldiniz Kişinöv kasabasına, katıldınız bizim kolbememizä. Saa olun. Siz dä, ani buyur ettiniz dä kablettiniz bölä gözäl. Saygılı siiredicilär, isteerim taa bir sıra getirmää sizin aklınıza, ani büün bizdä studiyada bulundu akademik, yazıcı, poet, dramaturg, jurnalist, aaraştırıcı, folklorist, çevirici, gagauz millet gimnin avtoru Todur Zanet. Bän sizä söleerim, kalın saalıcaklan, gelän buluşmadan kalın GRT kanalında.